Moed alegre, keridos amigos. Oy es ainda Simhat Tora. Agora, asta ke viene Hanuka, ya no vamos a tener mas otra fiesta djudia. Ayer, ke era Shemini Atzeret, fui a la kehila i una parte del servisio era dedikado a la alegria de la liberasion de los arrebatados ke avian kedado bivos. Es, siguro todos estamos muy kontentos i alegres ke mos vino esto en dia de fiesta, este haber bueno. La koza es, inshallah, ke ture este sentimiento ke tenemos, ke malorozamente siempre va a kedar kon la tristeza de los ke no aboltaron. Agora vamos a rogar siempre ke tengamos alegrias, inshallah. Despues ke ya vos dishe ke no vamos a tener fiesta djudia asta Hanuka, me vino al tino ke kada semana tenemos fiesta djudia mozotros. Tenemos el Shabat, no? Oy es mierkoles i no pude pensar en esto, ma kuando viene la ora, es siempre Shabat de paz ke tengamos i tambien entre la semana dias de paz i alegria ke tengamos siempre. Un grande saludo a todos. I komo dizimos siempre, kada anyo mijorado, inshallah.